Лично мне, как уже два раза просмотревший этот фильм, даже создаётся ощущение, что не было русскоязычного варианта. Снимали будто бы про нас. Восемь мультипликационных, три художественных. Такова неполная дискография Эльбрусоида на сегодняшний день. Нам было сложно выбрать, какой фильм именно сегодня вам показать, а выбирать было из чего. Кроме «Кавказской пленницы», был ещё детский мультипликационный фильм «Бэмби», художественный фильм «Хороший, злой, плохой» и ещё один документальный фильм. А теперь нам всем будет очень интересно услышать мнение профессионала Биджиева Хасана, председателя Союза театральных деятелей КЧР, директора и режиссёра Русского театра Карачаево-Черкесской Республики. Кроме того, Хасан не понаслышке знает, что такое труд режиссёра, актёра и что такое фильм вообще. Приветствую. Вообще, мы, русские, несколько менее эмоциональны, может быть. Это я к тому, что директор Русского театра, самое основное не сказали. Карачаевец, я этим горжусь, как и всеми теми, кто сегодня находится в этом зале, для того, чтобы вновь встретиться и пожелать друг другу всё, что можно пожелать братьям и сёстрам. Кюн ашхы болсун, багъалыларым. Вы знаете, мне создалось первый раз, я тоже посмотрел этот фильм. Честно говоря, мне в русском варианте тоже не очень нравился этот фильм. Видимо, было время, когда надо было на эту тему снимать, не знаю, свобода выбора девушек и так далее, и так далее. Но это очень хорошо. Но всё, видимо, всё-таки держится на персонажах, на тех ярких актёрах, которые, в общем, здесь не случайно подобраны, и больше они увлекают на очень простых, казалось, на мой взгляд, ситуациях. Они, такая хохма, вот такая вот незатейливая комедия, да? Вот. А что касается этого варианта карачаевского, видимо, очень много я видел, я был, когда озвучивали этот фильм, там в Черкесске в очень плохих условиях сначала, а потом уже адский титанический труд, в данном случае я должен особо отметить Расула Атмурзаева, который, и Башлаева, который, по-моему, здесь находится. Эти ребята сделали очень много для того, чтобы, во-первых, найти время с актёрами встретиться, совместить это время с рабочим моментом театра Карачаевского. И это было очень сложно, это было на моих глазах. И огромное спасибо, что они это сделали и проделали. И есть очень удачно, на мой взгляд, дубляж. Молодые мне понравились. И Шурик, и Нина, по-моему, Бостанов и Хубиева, да? Это молодые актёры Карачаевского театра, они как-то в теме, да, они больше не комментировали состояние персонажа, как бы больше проживали, что ли, вместе с ними. Так что это их удача, их тоже можно поздравить. И вообще, это начало приобщения к искусству, признанному искусству, театральному или киноискусству, неважно. Это здорово. И то, что этим занимается Эльбрусоид, и то, что есть люди, которые возглавляют это, это, по-моему, это здорово. Это здорово, потому что это необходимо, это надо нам, это тем, кто живёт и здесь, в Москве, в особенности, детям. Я думаю, что всё-таки нужно обращать внимание больше на переводы на карачаевский язык, всё-таки мультипликационных фильмов, и даже документальных. Вот, потому что «Кавказскую пленницу» можно посмотреть и на русском. И потом есть там какие-то акцент, не акцент, а то есть какие-то вещи, которые теряются при том, как, значит, они звучат на языке нашем. И желаю всем, кто сегодня пришёл сюда, и по поводу чего мы все собрались, я случайно попал, честно скажу, я приехал просто по своим делам, услышал, не мог не прийти, не буду долго задерживать ваше внимание. Огромное спасибо всем, кто занимается, хотя бы делает маленькую вещь, маленькую точку, для того, чтобы это вошло в огромный, своеобразный, самобытный народ карачаевцев и балкарцев, который представляем мы. Кесим десенг, эки эрнинг бирине тиеди деб алай айталла да. Атам, анам, эгечим, къарнашым, элим, джерим, миллетим десенг да тийиб барыб турады эки эрнинг бир-бирине. Биринчи аланы этиб бошаб, андан сора кесим деген джашларын Аллах барыны юсюнден этсин. Сау болугъуз. Вам спасибо большое. А сейчас наш бессменный режиссёр, получивший в народе меткое прозвище Спилберг, и по заслугам. Приглашаем на сцену Расула Атмурзаева. Расула Атмурзаева. Салам алейкум. Ингиригиз ахшы болсун. Байрам бла алгъышлайма мен сизни бюгюн. Сау болугъуз, бери келиб, сагъатда тилибизде киногъа къарагъаныгъызгъа. Ол Хасан орусча айтханды, мен энди тилибизде айтыргъа кюрешейим, ол мен айтырыкъны барын да айтыб кетди дейме. Алай кюрешейим. Аллахны ашхылыгъы бла, кертиден да, Эльбрусоид не бла кюрешгенин билмеген адам бери келген болмаз, баям. Барыбыз да билебиз, аны айтыр кереклиси джокъду. Алай, ма бу биз этген ишле сагъатда, джомакъ болсун, кинола болсунла, документли кинола болсунла. Аланы магъаналары уллу болгъанын мен айтмасам да, кесигиз иги да болурсуз, ангылайсыз. Мен сизден тилерик, я Аллах, хар заманда да этген джумушубузгъа, ма бу кино болсун, документальный болсун. Сабийле бла этебиз сагъатда биз ол джумушну. Сабийле бла кюрешебиз. Фондну бек магъаналы иши да олду. Сабийле бла ишлерге, сабийле кеслерини тилин билирча, билирча. Сабий кесини тилин билсе, ана тилин биледи. Ана тилин билсе, анасын сюеди. Анасын сюйсе, джерин сюеди. Халкъын сюеди. Алай айтса, мен айтырыкъ, кёб заманланы бизни миллетибиз, халкъыбыз, я Аллах, ол мен айтхан шартланы этерча Аллах да заман этсин. Сагъатда мен яб чыкъгъанлыкъмы? Сабийле да ишлей кетиб, театрлада профессиональный актёрлукъ ишлегенибизни себеби, биз сабийле бла энди эталмай къаллыкъ дегенден угъай, алай театрларыбызда, Къарачай театргъа барыб, сагъатда то 2 джылгъа джууукъ заманны туруб, анда кюрешиб, алай кинону этиб алай келгеним. Тургъан сагъатда кертисин да кёргенме, Хасан сагъатда да айтыб кетди. Ол биринчи, Асланны да биринчи ишди. Алай джаш тёлюню къалай ишлегенин кёргенде бек аман къууаннганма. Кёзлери джаныб, энди ол не этейик, энди ол къачан келлик деб, алай къалгъанла, я Аллах, муратларыбыз, этген муратларыбыз толуб, кинола угъай, былай кёчюрген угъай, Аллах айтса, кесибиз, сиз да болушуб, биз да бир кесек кюрешиб, кюч салыб, кесибизни кинобуз чыгъар деб, мен аллай умутум бар, я Аллах, ол умутха джетейик. Сагъатда уа мен кёб айтдым, кёб алай болгъанлыкъ, Аллах сизге берсин. Сагъатда уа сахнагъа чыгъаргъа сюеме, мен чакъырыргъа сюеме. Шурик, Никулин, андан сора уа Нина. Сизге джыр салам келтиргенле уллу Къарачайдан. Алай айтсакъ дейик.